Assalamualaikum sanak, kembali lagi di channel aku M Syarif Bahabar sanak. Hari ini aku tadi nukar HP Realme 5 di ponsel HP World Balangan. Alamatnya di Batu Piring sanak ai, di Balangan. Heeh, di Balangan. Ini HP-nya, ini kotaknya warna biru sanak ai. Warna biru. Dan ini anunya apa, RAM-nya 3 dan 64 ROM, 64 GB ROM-nya. Harganya tuh sanak ai 2 juta kurang 1000 aku nukarnya. Heeh. Bagus sanak ai, kita nukarnya harganya 2 juta. Anggaplah 2 juta. HP-nya HP lagi booming-boomingnya di Indonesia sanak ai. Ini aku nukarnya ada jua nukar power bank. Kenapa aku nukar power bank? Padahal Realme 5 ini baterainya sudah 5000 mAh. Tapi aku nukar power bank 10.000 mAh merek JT. Ini aku nukarnya gara-gara hagan di HP aku sabutingnya ini sanak ai. Kita kena di-unboxing jua lah ini power bank nih. Kita unboxing jua. Tapi di video kainanya aja. Kita kapinggirakan dulu HP-nya. Eh, HP-nya. Itu power bank-nya sanak ai. Langsung aja kita sanak ai lah. Kita lihati itu tulisannya, speknya. Nah, langsung aja kita sanak ai. Kita buka kotaknya sanak ai, kita buka. Kita buka dan kita baca dulu, ini apa. Kita buka aja gin langsung lah. Kita buka langsung kayak apa isi-isinya di dalam nih. Isi-isinya kayak apa. Langsung aja kita bukalah. Kayak ini. Sanak. Nah, sanak. Ini, nah, kita dapat apa ini sanak? Dapat, oh, ini silicone case-nya sanak ai. Ini ada buku panduannya, buku panduan kayak apa caranya. Nah, dan ini buku garansinya, buku garansinya, garansinya 1 tahun sanak ai, 1 tahun garansinya. Itu aku udah tulis data-datanya di situ. Kalau ai kena bila ada cacat kan kawa dihurupakan. Nah, ini silicone case-nya kita dapat jua. Warnanya warna transparan sanak ai, transparan. Nah, apalagi nih sanak nih, ini bentuk HP-nya sanak ai. Nah, bepelastik sanak ai, bepelastik. Heeh. Bepelastik. Bagus sanak ai, nah, mulus banar. Nah, mulus warna biru sanak ai, kameranya sanak ai ampat. Ada sidik jarinya jua, sidik jari. Nah, ini lubang-lubangnya sanak ai. Lubang apakah kada tahu jua aku. Nah, itu. Nah, itu polomnya. Itu polomnya, ini SIM card-nya, itu masuk akan SIM card. Nah, sanak. Kita hidupi dulu lah, kita hidupi kayak apa isinya. Tapi pas malam tadi nah aku nukarnya tuh, sanak ai, sudah dibuka leh. Habis tuh aku utak-atik, aku atur-atur sudah. Sebelum kita hidup nih, nah, ini apa, ini batoknya, batok chargernya, sanak ai, batok charger. Kapasitasnya 2 ampere. Ini ada jua, nah, kabel datanya, hagan mances, kabel data, sanak ai. Dan ini ada jua cucukannya, cucukan hagan mengeluarakan SIM cardnya. Hagan mengeluarakan SIM cardnya, nah, ada cucukannya jua. Nah, habis sudah, sanak ai, isinya, itu aja. Nah, kita hidupi. Nah, aku malam tadi sudah atur. Nah, ini sidik jarinya, sanak ai. Aku sudah atur malam tadi ko anunya, sandinya. Jadi kita, nah, kita buka pakai sidik jarinya. Nah, nah, kada mau, sanak ai, napa yo? Nah, apa tuh? Apa tulisannya? Anda harus memasukkan sandi. Oh, pakai masukakan sandi sekalinya, sanak ai. Nah, jadi kita tuh harus masukakan sandi karena pakai sidik jari. Iih. Nah, tuh 112233, sanak ai, sandinya. Nah, coba kita matiakan. Nah, kita kunci. Buka pakai sidik jari. Nah, benyala sudah. Karena aku malam tadi sudah atur. Sudah atur. Nah, kita lihati apanya dulu. Nah, kita lihati di pengaturannya. Nggih. Pengaturannya tentang ponsel. Nggih. Tentang ponsel. Nah, ini versinya sudah versi Android 9. Prosesornya 665, sanak ai. Prosesornya 665. Mantap, sanak ai, mantap. SIM-nya sudah dua SIM. Nah, mantap banar, sanak ai, dah. Keren loko, hen. Status baterai, status apa nih? Nah, kada ngerti jua aku. Kita kembali aja gin. Kita kembaliakan. Kita keluar gin dah. Kita keluar dan kita keluar, buka apa lagi lih? Kita, oh, iih, kita buka kamera. Iih, buka kamera hulu, sanak ai. Nah, kaya apa, sanak, nah, barasih loko leh. Barasih. Kamera, kameranya nih ampat, di belakangnya ampat, sanak ai. Barasih banar udah. Kaya apakah nih? Nah, mantap loko. Barasih banar. Nah, iih. Barasih banar, sanak ai. Nah, keren, keren. Nah, coba. Nah, ini mode potretnya. Mode potret tuh artinya apa lih? Buram-buram di belakangnya tuh nah, sanak ai. Nah, bagus loko, sanak. Nah, iya, sanak, kita buka kamera mukanya kaya apa lih? Buka kamera mukanya. Nah, nah, tuh bersih bener. Kamera mukanya 13 MP, sanak ai. 13 MP, nah, bersih tuh gambar aku tuh. Ya, nah, kita keluar. Nah, bagus lo. Ini contoh-contoh foto yang aku ambil pakai HP Realme 5. Ini dari kamera belakangnya, ya. Ini dari kamera belakangnya terlihat cantik ini gambar kambangnya. Nah, mantap, sanak ai, bersih. Nah, ya. Ini dari belakang, outdoor, ya, versi outdoornya. Nah, ini buah rambutan, sanak. Buah rambutan. Bagus. Nah, bersih loko. Cerah, jernih, Bang. Langsung. Nah, ini versi kamera depan. Kamera depan di luar ruangan. Nah, ini kamera depan di dalam ruangannya, bersih. Nah, mantap. Kamera depan di, nah, ini kamera depannya versi potret. Di belakangnya tuh blur-blurnya kaya itu nah. Kawa di, jadi kawa diblur.